ሰኒ ውዕያም ወሰኒ ጻብሐም፣ ሐይሳም መተንስየትና ናይ ዮም ፈጅር በርናምጅና ነአነብት ህሌና። ከደ ሰልፍ እብ አክባር እንብደር። ተፋሲል አክባር። ምነ ለሐልፈ ወርሕ ሰማን ዲብ ገሌ ድዋራት ዐድና ለትረአ አንበጣ ባዶብ ዲብ ሐንተ መራቀበት እግል ልእቴ ለገብእ ለህሌት መዳፍዐት ለተአደምዕ ፍገሪት ትትረከብ ምነ ክምሰል ህሌት ለብቆት፣ አስክ እላ ሰበት ኢትሸነከት ላኪን ሐረስቶት አርዶም አስክ ለአቴ ምን ባልዒን እግል ልታብዖ ወሐብሬ ሓድረት እግል ለአትሐላልፎ ክምሰል ወጅቦም ውዛረት ሐርስ አትፋቀደት። እብ አሳስ አምዕላይ ተቅሪር መዳፍዐት አንበጣ፣ እትለን ለሐልፈያ አርበዕ አምዕል ወራታት መራቀበት ወራር አንበጣ ዲብ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ገብእ እት ሀላ፣ ዲብ ቀበት ሰለስ አምዕል ሌጣ ዲብ ዝያድ 200 ሄክታር ወራታት ስርጉል ክምሰል ገብአ ተአመረ። ዝያድ ሰር ምና፣ ዲብ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ለትረአ ወራር አንበጣ፣ ዲብ ምዴርየት አፍዐበት ድዋራት ሼካ፣ መሀያእ ወናሮ ተብዓት ዲብ ገብእ እግል ራቀቦቱ፣ እብ መሰባል ዛይድ አንፋር ቅዋት ድፋዕ፣ እዳረት ወሰብ መቅደረት ሐርስ ወሸዐብ ለልትሐመድ ሽቅል ክምሰል ሰርገለ ዕላቃት ዓማ ውዛረት ሐርስ ሐበረ። ዲበ አቅሊም ምን ክፍለት ወርሕ ሰማን እንደ አንበተ፣ እብ ዓመት ዲብ ዝያድ 720 ሄክታር ወራራት ናይ አንበጣ እንደ ትረአ፣ ስርጉል ወራታት ወመራቀበት ወናይ አስረቶቱ ምስዳራት ክምሰል ገብአ ዲብ ትሸርሐ። ዲብ አቅሊም ዐንሰባ፣ ዲብ ምዴርየት ሀበሮ፣ እዳረት ደዋይሕ አሪታይ፣ ዲብ ዝያድ 42 አልፍ ሄክታር እብ ዓመት ሸዐብ ወዴሽ ድድ ባልዒን ዲብ ልትረሽረሽ እቱ፣ ሽቅል ስርጉል ዲብ መዳፍዐት አንበጣ ክምሰል ገብአ፣ ዲበ አቅሊም ሱዱፍ ለሀላ ወራር አንበጣ ህዬ ዲብ ሓለት ሰኔት ክምሰል ሀላ ምነ አቅሊም ለትረከበት ሐብሬ ተፍህም። ዲብ አቅሊም ጋሽ በርካ ምዴርያት ሰልዓ ድዋራት ተሕራ ዲብ ዝያድ 5 ሄክታር ለትረአ አንበጣ ወራታት መራቀበት ዕዉት ክምሰል ገብአ ዲቡ ወለመዳፍዐት ተአተላለ ክምሰል ህሌትመ ትሸርሐ። እምበል እሊ ዲብ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ክምሰሌሁመ፣ ምዴርያት ምግብ ደንካልያ ወአርዐታ ለትረአ ዐታብ እግል ልስረት እበ ልተላለ ለሀላ ሽቅል ሕበር፣ አስክ እላ ዲብ ሐድ 28 ሄክታር ለዐለ ዐታብ ዲብ ሐንተ መራቀበት አቲ ክምሰል ሀላ፣ ምነ አቅሊም ለትረከበት ሐብሬ ተአክድ። ዲበ ለሐልፈ ወርሕ ሰማን ምን ዮም 1 አስክ ዮም 31 ዲብ ኩለ ወጠን ምን 59 አስክ 435 ሚሊ ሜትር ዝላም ክምሰል ዘልመት ውዛረት ሐርስ አትአመረት። ዲብ ኩለ አቃሊም ለሀለያ 89 መርከዝ ቅያስ ዝላም እብ አሳስ ለሰጀለያሁ ቅያስ፣ ዛግር ወስነይ ለትወቀለ ቅያስ ለሰጀለ እተን ዲብ ገብአ፣ ዲብ ዛግር 435 ሚሊ ሜትር፣ ዲብ ስነይ ህዬ 418 ሚሊ ሜትር ክምሰል ዘልመት ለሐብሬ ተፍህም። እምበል እሊ ዲብ ዳሴ፣ ማይ ድማ፣ ብሹካ፣ ዐቁርደት ወዐዲ ኳላ ምን 312 አስክ 373 ሚሊ ሜትር ዲብ ጸዐዘጋ፣ ሳቡናይት፣ አውጋሮ፣ ግሉጅ፣ አመላየት፣ ሸምብቆ፣ ባርንቶ፣ ዐድ በርበሬ፣ ክምሰሌሁማ ምዴርያት ጋሽ ለዓል፣ ጽሮና፣ ጎኜ፣ ተበልድያ፣ ህዬኒ ምን 210 አስክ 287 ሚሊ ሜትር ዝላም ክምሰል ሰጀለት ተቃሪር ውዛረት ሐርስ እብ ተውሳክ ለሐብር። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ ምን 101 አስክ 197 ሚሊ ሜትር ለትሰጀላ ዲበን መራክዝ 44 ዲብ ገብአ፣ 11 መርከዝ ህዬ ምተሐት 100 ሚሊ ሜትር ክምሰል ሰጀለ ዲበን ለሐበራ ተቅሪር፣ መርከዝ ድባርዋ 59 ሚሊ ሜትር ሌጣ ሰበት ሰጀላ ለአድሐራ ለሰጀለ መርከዝ ጋብእ ሀላ። ዮም ዓመት ከረም እንደ አደገት ምንመ አንበተት ዲብ ሳልሳይ ሳምን ናይ ወርሕ ሰቦዕ እግል ትዝለም ሰበት አንበተት መትመዳድ ወቅያስ ሰኒ ለዐለ እግለ ዝላም ዲብ ለትፈናተ ድዋራት ዐድና መደረት ውሓይዝ እንደ ሰበበት፣ ዲብ አርወሐት አዳም፣ ንዋይ፣ አብያት ወብንየት ትሕትየት ሐርስ ወብዕድ ከደማት መደረት ክምሰል አጅሬት ለልዘከር ቱ። ዲብ ምዴርየት ጋለ ነፍሒ ወጽሮና እብ መናሰበት በዓል ቅዱስ ዮሐንስ እግል ዓኢላት ሹሀዳ፣ ሬፍዐት ለአለቦም ዓኢላት ወምስኩናም ሰደይት ገብአት እግሎም። እብ አሳስ እሊ፣ ዲብ ምዴርየት ጋለ ነፍሒ ዲብ ዮም 8 ሰብተምበር ወድየት ስን ናይ ዐዲ ሐምሽቴ ለአትበርዐው እቡ ዝያድ 105,000 ናቅፋ ልትካፈል ዲብ ሀላ፣ ዲብ ዐዲ ቀሺ ህዬ 123,000 ናቅፋ እብ ሕድ ላትሸብህ ገበይ ትወዝዐ። ዲብ ዐዲ ምስጋድ ክልኦት አስማዮም እግል ልትሸረሕ ሊሐዘው፣ ወእድየት ስን እበ ለትበርዐው 5,700 ናቅፋ እግል ዓኢላት ግድዓት ተህየባ። ዲብ ምዴርየት ጽሮና ህዬ፣ ፈረዕ መሕበር ምስኩናም ሐርብ ምሕርበት ኤሪትርያ እግል 10 አንፋሩ ለልትራዐው ወለትሳርሐው ምስኩናም ሐርብ ሰዳይት ማል ወደ እግሎም። እላ ክርን ገቢል ኤሪትርያ ምን አስመራተ። ሩስያ ዲብ ፍንጌ ትርክ ወዮናን ክሉቅ ለሀለ ኢመፋህማት እግል ልትሀወን ዲበ ስድየት ክምሰል ትሸቄ ሸርሐት። ወዚር ካርጅየት ሩስያ ሰርገይ ላቭሮቭ፣ ክልኤ ለዱለት ዲበ ህድግ እግል ልብጽሐም እባ እግል ልግባእ ለቀድር መትሰዳዳይ እግል ለአትፋሁሞም መቅደረት ክምሰል ቦም ዲብ ዮም 8 ሴፕተምበር ሐበረ። ወዚር ካርጅየት ሩስያ ሰርገይ ላቭሮቭ እሊ ለሸርሐ፣ ክልኤ ለዱለት ዲብ እንክር መፍጋር ጸሓይ በሐር ምግባይት ለወድያሁ ሐረካት ለአደቅባሁ ዲብ በል ህለየ ዲቡ ወክድ ቱ። ትርክ ዲብ ቅብለት ቆጵሮስ ተድሪብ ዐስከሪ ዲበ ወዴት እቱ ተትወዴ ዲብል ህሌት ወክድ፣ ዮናን ህዬ ዲበ ባካት ሀለዮታ ዐስከሪ እግል ተአደቅብ ትከድም ክምሰል ህሌት ልትሸረሕ ሀላ። እብል ህዬ እብ ቀድየት ተዕዲን ጋዝ ጠቢዐት ዲብ ፍንጌ ክልኤ ለዱለት አንፋር ሕልፍ ቅብለት አትላንቲክ ኔቶ ለትከለቀ ኢመፋህማት እግል ልትኬለም ክምሰል ቀድር ምን ቅሩብ ለደልወን መታቅበለት ለሐብሮ። እሊ ዲብ ፍንጌ ትርክ ወዮናን ክሉቅ ለሀለ ኢመፋህማት ሐቆ ሰነት 1974 እብ ቅድየት ቆጵሮስ ዲብ ፍንጌሀን ምነ ለገብአ መትዐካራር ለአከ ክምሰልቱ ልትሀደግ። እንክር ቅብለት ጀዚረት ላታ ዱለት ቆጵሮስ እብ ትርክ እብ እንክር ግብለት ህዬ እብ ዮናን ክምሰል ልትመቃራሕ ልትአመር። ርኢስ አሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ ገሌ ክፋል ምነ ዲብ ዕራቅ ለሀላ ዴሽ ዐዱ እግል ለአፍግር ክምሰል ተሐበረ። እዳረት ርኢስ ዶናልድ ትራምፕ ዲብ ሰነት 2014 ዴሽ ሕኩመት ዕራቅ ድድ ሐሽም እርሃብ ዳዕሽ ወድዩ ለዐለ ሐምላት ዐስከርየት እግል ልስዴ ምነ ትፈረረ ዲቡ ዝያድ 5,200 ዴሽ ሐርብ አሜሪካ ኦሮት መሰለስ ናዩ እግል ተአፍግር ኢትንት ክምሰል ህሌት ልትሸራሕ። እምበል እሊ፣ ርኢስ ዶናልድ ትራምፕ ዲብ አፍጋኒስታን ምነ ለሀላ ዝያድ 8,600 ዴሽ ናይለ ዐድ እግል ለአፍግሩ መሲት ሀላ። ርኢስ ትራምፕ ዲብ ስልጠት ዲበ መጽአ ዲቡ ወቅት ዐዱ ዲብ ለትፈናተ ድዋራት ዐለም ለሀላ ሊ ልትከለስ ሐርብ እት ልብል ለሸርሐዩ፣ ደግሽ እግል ልትሀወን፣ ዴሻ ለአትፈረረት እቱ ድዋራት ካቲመ እግል ልውዴ እግሉ ክምሰልቱ ገለድ ባይዕ ዐለ። እሊ እግል ልግባእ፣ እዳረት ርኢስ ዶናልድ ትራምፕ ዲብ አፍጋኒስታን ምስል ሐሽም ጣልባን እትፋቅየት ሰላም እንደ ፈረመት፣ ዲበ ዐድ ለሀላ ዴሽ አሜሪካ ቅፈቱ እንደ ረፍዐ እግል ልፍገር ለተቀድር መባደረት ነስእ ክምሰል ህሌት፣ ዲብ ዕራቅ ህዬ፣ ሰብ ሽርከት ላተን ድወል ሕልፍ ቅብለት አትላንቲክ ኔቶ ዲብ ዓቅቢት አምን ወሰላም ዕራቅ ለበንታ መሻረከት እግል ለዓብያ ጠልብ ጸንሐት። እቅትሳድ ጅምሁርየት ግብለት አፍሪቅያ እብ ሰበብ ገሽለት ኮሮና ቫይረስ ዲብ ካልኣይ ርቡዕ ሰነት 2020 እብ 51 ምእታይት ክምሰል ሀጎጋ ተቃሪር ሕሳእያት ሐበረው። ለዛህረት እቅትሳድ ዲበ ታሪክ ጅምሁርየት ግብለት አፍሪቅያ ለአኬት ክምሰልታ እንደ ሸርሐው ለተቃሪር መጃላት ተዕዲን፣ ስናዐት ወብነእ እዴ ክምሰል ገብአት ዲቡ ለአፍህመው። ሕኩመት ለዐድ እብ ሰበብ ገሽለት ኮሮና ቫይረስ ለጀረ ናይ እቅትሳድ ወእጅትማዕየት መሻክል እግል ተአቅልል መኔዕ እብ ምልሃያ ተአትቃልሉ ምንመ ህሌት፣ ለእቅትሳድ ላኪን እግል ለሐሶሰ ክምሰል ኢቀድረ ልትሀደግ። ለሕኩመት እቅትሳድ እግል ሐየዮት ቀደም እለ ዐስሮታት በላይን ዶላራት ክምሰል አፍገረት ለልትዘከር ቱ። እቅትሳድ ጅምሁርየት ግብለት አፍሪቅያ ዲብ አወላይ ርቡዕ ሰነት 2020 እብ 2 ምእታይት ናቅስ ክምሰል ዐላ ለልትዘከር ቱ። ገሽለት ኮሮና ቫይረስ ዲብ እቅትሳድ ዐለም መሻክል ትሩድ ትሰብብ ክምሰል ህሌት ተቃሪር ለሐብሮ። ናይ ዮም ፈጅር አክባር ዐድ ወካርጅ ዲብ እለ ተመ።